Tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat debat. Tolong Simangkor Goreng Siregar ya, udah follow room kita dan juga Molo di hami pe, ra boi mangantusion iba, ala naung niulahon. Ro do nasida, alai ndang ro tulang ni boru, ndang ro i disi hami saluhutna, alai tintin marangkup isi do, alai ndang mardalan dope sude. Alai sah do keluarga i, sah. I do na taual ra pada partingkian on. Ndang na mandok menjas hita bahwa i ndang sah. Bahkan na olo nangkaningan i di aturan do hita na terbentur, mungkin barangkali. Ndang koe diatur. Dia ma ulaning na binaen ni host on nuaeng asa tatuntas inna, alang ai ba asa binoto on hira-hira piga bulan na salpu diangkat inang host on. Alai rap manguhel ma tutu hita, marpandapot ma iba. Alai pos ma rohanta, molo tung pe pajolohu manang na songon dia pe di angka pandapot niba i, ba masianjuan hita, gabe ma hita jala horas, ba mauliate, hupatap. Oke, terima kasih untuk Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Berikutnya kita kedatangan tamu Amang Coki. Horas, Amang. Horas, horas, Nang, horas, horas. Oke, terima kasih. Andorang so talean dope partingkian tu Amang Coki memberikan tanggapan, mari kita dengarkan tanggapan dari Amang HTM 16. Silakan, Amang. Mauliate, Nang. Alai molo huparrohahon sian tema ta on dohot judul ta on, rupani gabe sahat huparada. Tapi rupani hera so sahat do husinalean, mauliate. Sina manambai. Ndang na sala tutu manambai, salam tundina. Alai na gabe sidohononku sabotulna, pasupasu raja dengan pasupasu parhuriaon manang na gabe. Nah, intina berarti ingkon adong ma kelegalan ni pernikahan ni pamasumasuon. Kan i do sabotulna puncak tertinggi. Selebihna i rupani annon ma muse di tahap na dihatai tarsongon i paradaton. Asa ro songon na boi mura tangkup di angka songon iba ma tu naeng tong do naeng sibagasan parguruan. Artina maguruan di paradaton. Jadi na parjolo dohononku sabotulna di hita, serta Amanta Raja, Inang Soripada, pisahkan dulu bahwa pasupasu raja itu di antara adat, huria, dan kenegaraan. Alai memang ndang boi paluar i tong. Ingkon hot di. Adong nangkaning manranasi mandokkon nga sude hita marhuria ninna. Enggak juga. Adong do agama keyakinan. Ada. Jadi ndang boi tung tahilangkan i. Soal songon nangkaning dasar ni inang i patorang inang do sabotulna aha do pasupasu raja, aha do pasupasu gereja. I ma parhiteanna adat ni na nidok ni Puktas jolo-jolo tubu. Songon i ma poinna, artina waktu ndang masuk dope parugamoon nang tu hita. Alai adong dope nuaeng agama kepercayaan, ada. Nah, molo tarsingot songon na nuhatku sian inang ba, tarsingot ni songon na nidokkon ni amang Desa Adat Ragi Hotang, pas ma i. Ndang boi hita luput sian pemerintahan, alana hita berdiri di satu negara. Untuk pengesahan pamasumasuon i, alana i puncak paling tertinggi. Ingkon urusonna ma i marhite alat ni negara na ditempathon di sada-sada daerah. Jadi molo sah do tarsingot ni ari pasupasu raja, sah ma i tarjalo ni angka masyarakat ma i, masyarakat di hita Batak ma i, alana memang adong do dalihna na songon na nidokkon ni inang i parhiteanna sian adat sijolo-jolo tubu i. Alai sah do ibana kenegaraan? Enggak juga. Songon i do pasu-pasu sian huria. Sah do ibana itu dicatatkan ke huria, ke negara? Enggak juga. Ingkon dibattonon ni halak i do Dukcapil muse asa boi diregistrasi tu negara. Jadi rupani molo tarsingot ni pengelompokan ni pasu-pasu raja, udah jelas bahwa angka raja ma na mangadopi. Pasu-pasu di sada gereja, berarti lembaga kegerejaan kayak haporseaon ma na mangadopi, di puncakna tertinggi ibana, asa gabe legal ibana secara on na gabe on na ma parhitean ni halak i di rumah tanggana. Jala catatan ni halak i ma, registrasi ni halak i ma tu pemerintah marhite angka tahap-tahapan na binahen pemerintah aturanna. Molo paradaton hulala terlampau dalam bahwa ndang suda na pasu-pasu i mardalan molo so tung pe tu adat na gok. Ndang. Tetap do tarjalo ni negara do i, tarjalo ni adat hita Batak do i pernikahan i, nang pe so nangkok ibana tu adat na gok. Asal ma rupani didalani nangkaningan upa masu-masu gereja atau pasu-pasu angka raja. Jadi songon i ma mungkin songon na boi na dapot na tusa tarsongon tu temanta on, molo tu paradaton do sabotulna songon na didokkon ni adat desa raja udah jelas. Ingkon disi ma suhi ni ampang na opat i, mardalan ma i sude di angka gokkon, inon ma molo nangkok do tusi, asing ma molo ni tau ala so masuk do tu tema on. Rupani holan i ma na boi hutariashon, amang inang. Alai hata molo tung pe na pajolo hua hupangkatahon i, ala memang songon i do molo na boi na buat tusi. Keabsahan satu pasu-pasu raja, keabsahan ni pasu-pasu gereja itu dengan puncak tertinggi dia punya sebagai catatan pernikahan itu di negara dohot di tonga-tonga ni masyarakat. Songon i ma na boi hupatariashon, bilang lu dia masa tadi. Alai mohon diri ma jo inang da, boha baenon rupani, ala ndang na gabe menghindar inang, satabi inang host da, songon i angka inang, amanta raja, inang pasoripada, molo tung da hurang uli pe naeng partuat tu sian room-ta on, ala boha baen nomor hais martudu dope, songon i ma jolo mardongan mauliate. Oke, terima kasih untuk Amang HTM, i ma na mangalean partingkian dohot di pangantusi damang mengenai temanta na sadari on. Oke, berikutnya kita sapa dulu tamu kita yang baru hadir. Ada Amang Roluto dan Inang Sintaria. Horas, Amang, Inang. Horas, horas, horas. Oke, andorang so talean dope partingkian tu angka pesertanta na baru ro, tapasahat ma partingkian tu Amang Harto Hutapea. Silakan, Amang. Jadi, mauliate ma tinamba saotik nai. Ianggo ra di angka na pantuson di angka pangantusionta nangkin hampir sarupa na hubereng. Adong pasu-pasu raja, adong pasu-pasu gereja. Jala memang on ma salah satu langkah pertama i sada-sada halak na naeng mamungka parrumatanggaon secara sah di adat Batak. Artina pasu-pasu gereja dohot pasu-pasu raja sarupa do i langkah pertama untuk memulai suatu rumah tangga secara sah di adat Batak. Sarupa do na dua i. Alai sonari, hudok nangkiningan perkembangan ni angka gereja sonari, perkembangan ni hakristenon on rupani, ba memang gabe adong do tong sipata ro tu bagas naluri niba rupani, ba memang sai niusahahon do secara gereja. Jala memang asa tongtong adong na gabe ondolan tu angka naposo nuaeng, untuk membentuk suatu rumah tangga memang porlu, songon angka dongan nangkin porlu do tong adong lanjutan ni rumah tangga i di angka na mangurus di angka surat-surat. Au ndang apala huboto rupani molo secara pasu-pasu raja adong do na gabe boi sada sitiopon sian on na gabe boi patuduhononton tu Dukcapil na gabe boi untuk kelanjutan mangurus gereja on, saya rasa menurut pangantusanku, hera na so adong do i do molo adong ro tu iba rupani sai nisarathon do tu angka naposo nuaeng, ia melalui pasu-pasu gereja lah. Asa adong tong kelanjutan na gabe tu pudian ni ari na naeng manguduti di angka urusan asa boi muse urusan tu Dukcapil untuk mensahkan secara negara. Alana adong do kelanjutan tahap-tahap na nitempuh ni sada rumah tangga. Jadi on ma saran niba rupani tu angka naposo nuaeng asa selalu dianjurkan molo na naeng mamungka parrumatanggaon i, ya usahakanlah secara pasu-pasu gereja, asa adong tahap-tahap ke belakang. Jadi untuk tahap ni angka paradaton nangkin nga huhatahon ni angka i parjolo, ba memang adong do sian pasu-pasu raja dohot pasu-pasu gereja, bisa aja songon na pinatorang ni angka na parjolo nangkin termasuk Ompung, Ompung Jab, aha do nangkin na parjolo an. Nah, Ompung Jaiden. Ompung Jaiden on. Nga ipatorang i nangkin memang adong do tahapan molo secara adat untuk melanjutkan. Alai na hudok secara melanjutkan tu surat-surat untuk negara, ba memang na binoto rupani na sian gereja i dope na gabe dibutuhkan di Dukcapil untuk pengantar asa boi muse tahap-tahap tusi. Jadi marhitehon sian i rupani basa i ni tu angka na umposo naeng asa melalui pasu-pasu gereja. Jala i do hurasa porlu tongtong pabotohononta melalui room-ta on tu angka na umposo asa boi tongtong berkelanjutan angka rumah tangga. Memang toho do i, tidak terhindarkan, anggo nuaeng on bisa jadi dope, alai pada umumna hubereng nuaeng on ndang na pola naeng sala langka asa gabe pasu-pasu raja. Termasuk ma na so diakui, na so diterima oleh kedua belah pihak membuka parrumatanggaon. Alana gereja membutuhkan tonggo ingkon adong surat, artina na diridoi kedua belah pihak orang tua, baru pe asa olo dipasu-pasu gereja. Jadi kadang-kadang on terkendala on, kadang-kadang di sebagai persyaratan di angka gereja, molo so diakui, artina tidak dioloi angka na tua-tuana rupani ndang diridoi, ba mungkin olo do gabe terkendala pasu-pasu di gereja. Jadi termasuk ma antara ni na dua on hubereng nuaeng na gabe boi asa gabe tong iulahon pasu-pasu raja. Alai on i parserahan do dahu anggo i Bona Pasogit. Ndang apala niboto angka perkembangan-perkembangan na masa di Bona Pasogit. Alai na di parserahan on, saya rasa nga jarang be. Jala memang nga jarang be rupani na mangulahon di angka pasu-pasu raja. Songon i ma jo ulala. Masalah songon dia do sakral itu masing-masing kita menilai. Sakral do secara gereja, sakral sian pasu-pasu raja itu masing-masing. Tidak bisa, ndang boi dohononku na menurut sian penilaianku tu penilaian ni jolma. Masing-masing, alana masing-masing do hita punya pendapat tusi. Jadi songon i ma jo tu hita saluhutna, tarlumobi angka na tua-tua nami, kebetulan tongtong izin host. Kebetulan naeng turun adong tong tamu na naeng sirangrangan na naeng siulahononton, ate kebetulan marjanji hami tu tonga 7 untuk pajumpang naeng mangarangrangi ulaon tong na naeng siulahononton. Songon i ma tu hita saluhutna, tarlumobi angka na tua-tua nami di angka na hurang lobi, di angka pandohonan i, i ma na niantusan rupani, alai pos roha marhitehon di angka nonang-nonang ni angka na tua-tua on boi muse adong na gabe tapuan ni angka tarlumobi angka na umposo i pudian ni ari untuk menentukan na dia ma na gabe tongtong mamungka parrumatanggaon i na naeng siulahononna pasu-pasu raja atau pasu-pasu gereja. Horas ma di hita saluhutna, horas Ito host. Oke. Mauliate ma di partingkian dohot di pangantus ni Amang Harto Hutapea, i ma na di judul pasu-pasu raja dohot pasu-pasu di gereja. Mauliate, Amang. Oke, berikutnya kita serahkan waktu kepada Amang Hottua Sinaga. Silakan, Amang. Horas di hita sudena na di punguan on. Au fokus di judul dohot manambai saotik kekurangan disampehon ni Harto Hutapea. Apalagi di tano parserahan. Molo dung marsihaholongan halahi na dua antara si anak boru dohot si doli naposo, ndang adong na menyetujui sian orang tua na kandung. Ala hita na marmarga, tontu dilului ma i parserahan on, samarga ni boru-boru i, asa adong persetujuan mewakili sian pihak perempuan. Baru terjadi pamasu-masuon di gereja. Namun, sekarang ini tidak ada lagi karena tidak setuju orang tua perempuan, tidak batal pernikahan, tidak ada lagi di parserahan. Karena sudah ada kebijakan daripada dongan tubu di pangarantoan, alana molo nunga magodang si anak boru dohot si doli-doli, na wajib do molo nunga marsihaholongan nasida, na wajib do ingkon diberkati secara gereja. Bukan lagi batal pernikahan molo di perantauan. Jadi, i ma tusi. Paduana, masalah songon na nidok ni Hasto, Pak Hasto Hutapea, secara pasu-pasu raja, ndang hea dope na boi manang surat administrasi bisa jika dibutuhkan oleh pemerintah. Naung tabahas nangkaning, adong tolu pernikahan, pasu-pasu raja, dohot pasu-pasu gareja, dohot pasu-pasu negara atau pemerintah. Pasu-pasu atau nikah sipil tidak harus diikuti. Cuma kenapa kita ikuti? Karena kita punya turunan, anak kecil, generasi muda. Jika menyangkut tentang di pemerintahan, dibutuhkan itu, sehingga harus ada. Makanya kita ini masuk ke catatan sipil. Dan jika ada pertikaian suami istri, tentang terjadi perceraian ataupun untuk pembagian harta, apabila tidak ada catatan nikah, catatan sipil, negara tidak bisa mencampuri. Itulah tujuan daripada nikah-nikah catatan sipil. Biar bisa negara atau pemerintah mencampuri jika terjadi hal-hal atau pertikaian di antara kedua belah pihak. Itulah tentang, tidak kita ikuti pun tidak masalah itu. Tidak harus. Cuma jika generasi kita, anak-anak kita, cucu kita, karena kita masuk ke lembaga negara pemerintahan, harus dibutuhkan itu. Itulah tentang catatan sipil. Jadi yang ketiga, saya fokus hanya di judul. Kalau tentang adat tadi, ya, saya rasa sudah sepemahaman karena itu yang dilakukan sehari-hari atau dalam kehidupan beradat. Jadi, tentang judul kupas tuntas, yang jelas pasu-pasu raja dengan pasu-pasu gereja tidak sama. Tidak sama. Jadi dalam membahas ini tidak bisa satu permainan, harus dua judul. Harus dua judul, pasu-pasu raja ini, itu sah secara ketua adat. Apabila dia terjadi pasu-pasu raja untuk mengurus kepada catatan sipil, untuk mengambil surat dari lembaga adat, raja adatlah itu membuat surat. Ya, kalau yang udah beragama, yang seperti kita yang udah lakukan, ya ada surat, ada dari pendeta atau kalau Katolik dia surat pastor, surat pemberkatan itu, surat nikahnya. Selesai. Ya seperti orang kita Parmalim, ya ada lembaganya. Jadi kalau orang kita Kristen dia pasu-pasu raja, ya surat daripada raja adat tadi atau lembaga adat di huta itu. Itu aja dulu yang saya sampaikan ya, kalau tentang adat semua udah saya rasa tidak ada perbedaan, hanya beda-beda di luat lah, itu aja lah. Nah, yang jelas dia pasu-pasu raja dengan pasu-pasu gereja adalah beda. Itu aja. Terima kasih, host. Ya, kembali lagi kita katakan, Amang, ini adalah room edukasi. Di sini tidak ada pembenaran atau penyalahan, ya. Ini hanya pendapat daripada orang tua kita. Oke, berikutnya di sini kita berikan waktu kepada Amang Coki. Silakan, Amang. Horas, Inang host. Horas di hita saluhutna. Horas, horas, Amang. Jadi, hujaha judulna on, kupas tuntas pasu-pasu raja dan pasu-pasu gereja dalam pernikahan Batak. Parjolo, pasu-pasu raja. Pasu-pasu raja on terjadi adong dua jenisna. Sada akibat kecelakaan, terus na paduahon di aliran kepercayaan. Contohnya di ugamo, na songon pe ugamo na jolo. Jadi molo di zaman nuaeng on, alana adong do naung rade angka ugamo jala gereja pe sudah tumbuh subur. Seandainya pun terjadi trouble sebelum pernikahan di angka naposo, ndang pasupasu raja be, pasupasu di gereja yang beda aliran dari gereja orang tuanya. Jadi molo na jolo pasupasu raja dilaksanaon di hita halak Kristen, on ma naung terjadi, maaf, santabi hata, udah hamil duluan. Terus asa rajaon boru on, asa rajaon na naeng parumaenna on, dirajahon ma, ipasupasu raja ma. Dung sidung ipasupasu raja, ipataru ma ihur-ihur tu dongan tubu ni natoras ni borua on, patandahon, pabotohon bahwa boru nasida nunga denggan dijangkon jala nunga dirajahon dohot pasupasu raja. I do molo sipata adong ro manaruhon ihur-ihur tu sada-sada marga, ayahon ninna. Jala itaruhon pe undangna tu jabu ni natorasna, tu dongan tubu ni natorasna do. Jadi pasupasu raja on, kelanjutan ni pasupasu raja on tu catatan sipil memang belum bisa kita bilang, mendukung, belum bisa mendukung. Alani aha? Molo di donganta Muslim, KUA, ada tanda tangan penghulu, pengantarnya. Molo di hita Kristen, ada tanda tangan pendeta bahwa udah sah diberkati di gereja. Yang sah itu memang di gereja kita sebagai penghantar untuk catatan sipil. Jadi pasupasu raja dan pasupasu gereja itu berbeda. Molo pasupasu raja ndang boi dope lanjut tu adat, molo pasupasu gereja nga dihadiri kedua belah pihak jala boi langsung tu gereja. Anggo deba, songon na didok ni amang nangkiningan, na parjolo nangkiningan, adong do dihadiri natoras ni borua i, pamasumasuon i. Molo tung pe ro nasida tusi hanya untuk menyaksikan bahwa tingkos do boruna on naung tarpasupasu, dirajahon gabe paniaran parumaen ni natoras ni sidoli on, i do tujuan ni nasida, ibaen na ro tusi. Namun peranan nasida ndang adong pola on disi. Olo, sai tarpasupasu, ibereng nasida, boi do halak i langsung mulak. Jadi godang angka perbedaan-perbedaan di asing-asing luat dohot di asing-asing marga. Jadi ndang adong pola dohononta i salah, on benar, tidak. Semua songon na didok ni host nangkiningan i do, ndang adong isi untuk menyalahkan. Alana beragam cara untuk mambaen sangap na naeng parumaenna i, molo tung pe melalui pasupasu raja. Songon i ma jo masukan nami. Mauliate. Oke, terima kasih untuk Amang Coki untuk tanggapan. Berikutnya kita serahkan kepada Amang Roluto 99. Silakan, Amang. Halo? Oke lah, kalau begitu. Kita masuk untuk pembahasan berikutnya. Jadi, molo pasupasu raja dohot pasupasu di gereja adalah dua unsur yang memiliki peran berbeda namun saling melengkapi dalam pernikahan Batak. Kenapa tadi saya sebutkan berbeda? Karena pelaksanaannya, yang melakukannya berbeda, seperti gambar yang saya tampilkan di layar, Amang, ya. Pasupasu raja meneguhkan ikatan menurut adat dan kekerabatan. Sedangkan pernikahan atau teman-teman Ellatour Batak Unik di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.